Insung Maicham, July tarik 10 a thupi. Ka puk chun thokit ngei ding ka hi. Mika bung 7 chang 8. Aw ka mêlma, ei eu lau talua kin, ka kipûk phat leh thokit ngal ding ka hi. Khawthim nuai ah ka um phat leh Lalpa chu ka vâk hi ding ahi. Mi zosia hi i hinkhua ah haksatna tuak hun a um vek a, lungngai beidon hun leh chau tak a i um nite le a um sek hi. I mimal hinkhua leh sungkuan ah ngei le natna ziak ate, sual nasep ziak ate, i thum ngawi ngawi chang a um sek hi. Ei hepi ma ma tute, ei la khawtua ma ma ding le a um zel u. Zia chu ahi zing lai in, dinmun doi um lo leh haksatna i tuak zing lai ah le ei la gensia, bangziak ah zia gual haksatna leh natna hi tuak ahiu em? Bangziak ah buai zing bik ahiu em? Pathian nasêmtu sungkuan hi ngal ah, a chapa leh a chanute bangziak ah pha thei le kei lo, titute le a um zel tho uh ahi. Zia gual ah midangte hatlona lai lemchâng ah mang ah, hengho leh musit zui chu gingtute â ding ah chun thil kilawm lo ma ma ahi. Mi dinmun hechian lo ah, a chungchâng uh mawk gen gente hi Jesu zuitute bawl ding ah chun a mêlpha lo ahi. Zia gual ah midangte musitna leh mak i sak khop dinmun ah chun le i ding zing thei a, midangte ei la thil dan ah eima leh i inkuan i la buai mai ding ahi puai. Lalpa chu ei â dingin bangkim ahi, ama zal ah chun i pûkna a pat in thokit zot ding uh ahi. Pûk leh beidong sekte chun, Lal Jesu hatna leh thilhitheina ging in ka pûk chun thokit ngei ding ka hi, tin i thokit zel ding uh ahi.